Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang nrao joto no siri ni choungmo khe bo se, chini Bru klamsa keha, ha khama wo pore ni thanngja mi North India khaoh bai. Aboro wo bung pore no thanng ha, abo se bung ajang ching yo pore ye. Tini pho pho no pore souhja mai si ya, akhe no wo no phaiphi mai si ya khe ong ye. Tini bini achaimo takhu mkhu bai pho no malai ya khe ye, mma-mpha le lo ha no, theipai ye no thanngja ha. Himba khupor pho no mailai ya khe buju kroi khe ong ye thanngmo. Joma wo bung nokha bosi khol thaoh si ya khe ye ajang khaoh bai thanngmo sroh se ong ye thanngmo ong mi. Tini yo Kaubru penta pho khaoh ye, Kaubru penta mai si ya khe ong khaoh ye thanngmo no. Tini are hamko, bodei yo phai ye kma ye tong mi hing ye khupor mailai mailai khe mailai ja ye. Chini Bangalore wo tongnai chini YBA rao, brao saohthaihlai ja ye, initiative bo no ba panda wo la ye. Tini janja ni samung yakbroi yakba, emergency samung no bera ja ye. Jati thangha baithang thangha ongmo dei, jati no tuikhouh nai bai, jati no hamri nai ma ba panda wo brao janja ni samung no bera ye, brao rtuhkhouh ye la hing ha. Taoh wo brao la hing ye, brao bai panda Bangalore wo toing ou. Are ba panda wo je jon pho bodei khe ye jati ba panda wo saohthaih ye samung tang ha sing khe skang ching yo. Taoh wo jora wo le chung yapri sa le kanai hingma choung ou. Are ong mi chung bajama rao maha chouh jati ni samung tangnai ya. Mma-mpha bura burchuh broi chrai pho je maimo jora wo jati samung no tanglai na hing ye nrao joto no siri ou. Are ba panda wo taoh wo nrao nai tong di, ang abo video no phnuh nai. Hing khe taoh wo chung Kajiram no, chini Kajiram no chung kauthai thai ni sunai. Bung le chini ma samo kau le bung le pao no thanng ha. Mungchai phang ching yo chini Bru bsa bai bai bo ma tongphi ya, hing thanngmo ni baoh ye. Abo bai bung bai le kau ma sali nai khe chung Bangla, are khe Hindi se. Bo su se chung bo kau mung ni bai se chung silai mi ma chini lama tong ou. Abo bai chung Hindi bai no sungnaiha bung no. Kajiram, तुम बचपन से तुम्हारा कैसा पढ़ाई हुआ, तुम कहाँ से शुरू करके तुम्हारा जिंदगी कैसे गुजर के अभी आज तक कैसे गुजर के आया, वो सबका सामने आप थोड़ा बोल के सुना दो। वही मतलब मैं जहाँ पर था पहले आसाम में, लमडिंग आसाम में, वहाँ पर तो मतलब पढ़ाई ऐसे अच्छा से गाइड नहीं करते, लेकिन थोड़ा थोड़ा करता है। उसके बाद वो मतलब छोटे से जब बड़ा मतलब ऊंचा क्लास में जब चढ़ता है, हाई क्लास में जब, उस टाइम तो दूसरा दूसरा राज्य पर भेज देता है, जैसा बंगाल, पश्चिम बंगाल। वहाँ में ज्यादा से ज्यादा बच्चे लोगों को बाईपास करता है। तो वहाँ से, वहाँ में तो ज्यादा मतलब गाइड भी ऐसा करते हैं। मतलब वहाँ सिचुएशन देखने से तकलीफ बुरा आएगा। ओके। मतलब वहाँ पर से खुद खाना पकाना पड़ता है, खाना पका कर मतलब दूसरे लोगों को खिलाना पड़ता है, उसके बाद वही पढ़ाई, पढ़ाई की अच्छा, अभी तेरे को तमिलनाडु से हम लोग लेके आया, तुम हमारा साथ में हुआ, अभी आपको घर जाने के लिए मिला, आपका मन में कैसा लग रहा है, कैसा फील हो रहा है आपको? मतलब मेरा आदमी को जब मेरे पहचान वाला आदमी लोग, आदमी लोग को जब मिलता है तो अच्छा लगता है। अच्छा, ठीक है। अभी आप घर जाने के लिए आपका पूरा खुश है ना आप? ठीक है। आप कैसे बचपन से आप कैसे गुम हो गया, ये थोड़ा सबका सामने बता दो कि आपका माँ बाप कैसे आपको उधर से पढ़ाई करने का टाइम में आपको लेके गए ना, वो कैसा गुम हो गया, कौन लेके गया आपको पहले? तो मतलब मैं जहाँ पर था, मेरा गाँव तो चंद्रपुर में है, लेकिन वो त्रिपुरा में। तो त्रिपुरा तो चंद्रपुर में है, लेकिन, त्रिपुरा में। तो त्रिपुरा, चंद्रपुर में एक गाँव। तो वहाँ में मैं तो जब छोटा था, तब मम्मी पापा तो गुजर गए, उसके बाद दीदी ने छोड़ा है। अच्छा। दीदी छोड़ा, दीदी छोड़ा, इसे उसके ऊपर वही विरोध नहीं रहा, उसको वही ऐसा। विरोध बनी रहा। ठीक है। उसके बाद से ठीक है, हो गया। Akhe taoh wo taoh thai ang kauthai se nai sa nai phi nai. Bo chini Klajiram khe purbe phone se pisle mane 20 bosor. Tui bung mma-mpha no, bung mma-mpha toipai thanngmo ni pore pho se bung kma thanngmo, bo mma para brouh pho si ya, achaimo pho si ya, mi chini kau pho no mai ya bung, Bangla, ya khebu Hindi pho se bung kau le sa tong ou. Hing khe ang bai no chung Hindi bai bung no sa kau ma sung ha. Hing khe bung sungmo ni tui wo chung bung joto suh no, Aro mi bung kma mo tini yo khe, je chari khe chung YBA, Bangalore YBA ni nangkhruhmo bai, hing khe para ni information mai samo bai khe ye jang jang ni bini blessing ashirbad bai khe ye bung no tini jora wo chung tuikhouh ye mma-mpha no dege naima chung chesta khe ha. Hing khe khnai sa tong rao, suinai tong ou, chung mma-mpha bai contact khelai phi ye, bung no nuhhai ma chung byabosta khelai phi nai. Hing khe khakchangma suima tongphi ou, chung ya ron ching yo hor ni gerta ching yo Tamil Nadu baihkhouh ye, bo chini takhu Klajiram, bung no thanngla hing ye onman baoh ye baihkhouhmo, hing khe jang chini BCF rao, hing khe chini BLR YBN thoh, brao joto uaingsouhma Isor ni thing saing samo bai kheno, tini chung kraoh kaham khe ye, ro wo bung no mai saphaimo ni baoh ye Isor ni saka wo khakchangma kau sa ou, asuh.